Oli planem go se, yes. How big? Mi no save. Mi no save. I think i smol nomo, i no go daon nomo se. Yes. Ei, yu save karem mak i no go mos mete, kamate. Sticky girl. So, se mango tree o coconut tree, banana tree, oli stap insaed lo bush o yu just planem? Sam fruit tree we oli stap finis lo ples ia, oli stap nomo, be sam, taem oli kam liv lo ples ia, oli stap nao. Be lo bush i go longwe ia, ol fruit tree ia, sam olsem pijin nomo i kakae, ol sid i gro be i go. Be pijin i no kakae fruit lo, ol fruit. Yes. Si, taem we i redi, taem man i no karem hariap, bae ol pijin oli kakae. Okay. So yu mas karem kwik. Yes. Taem i redi, yu mas karem kwik. Karem hariap, pijin i kakae. Yu gat samting we yu mekem pijin i fraet? Yes, samfala we olsem i no redi yet be pijin i stap kakae ia, so bae ol man oli mas go karem wan kaliko o wanem, oli go mekem olsem plastik. Plastik. Oli hangem lo tri blong pijin i luk i fraet.